بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، واجہ نیت بارہ جست کتا، نیت نماز تا کہ چار رکعت نماز فرض، اشی زبانا گوشگ شریں، شر نہیں؟ نیت زبانا گوشگ اے صحیح نہیں، پرچے کہ ثابت نہیں. واجہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احادیث نماز پورا نہ بچار، ما یک جاگے یک ضعیف حدیث ہوں نیستیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مارا سکاریں تھا اور گوشتا کہ زبانا چے ظہر نیت اشیں، عصر اشیں، مغرب اشیں، حالانکہ پانچ وقت نماز ہر وقت وانگ با، بلے نیستیں. صحابہ کرام چے نیستیں، تابعین چے نیستیں، ائمہ کرام چے نیستیں. چمو استا نیت زبانا گرگ مبیت، یہ صحیح نہیں. البتہ نیت دلا ضروری ہے. دلا چے نیت معنی ارادہ. وقتی کہ تو ارادہ کو، یعنی تو دزماز گپت، دزماز پیسر ظاہر ہے کہ تو دلا چے ارادہ کنے من دزماز گراں. تو وقتی ہمیں عبادت ارادہ کو، دلا چے نیت کو، ارادہ کو، خلاص تے نیت بیت. ہمیں پر نماز تو مسیت اتک کہ تو خیال ہے ٹیم دلا چے آت، اے ظہر نماز وانان، خلاص تے نیت ہمشے. زبانا نیت گرگ آ صحیح نہیں. اگر صحیح بیتیں، گڑا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سوچ داتگا. بعض فقہا گوشاں کہ اگر زبانا نیت کنے تو پکا بھی دل نیت. تو اشی اعتبار نیستیں، اشی اعتبار نیستیں. چمو استا اے حالت توکا کہ مہلوکا یہ واجب و ضروری سمجھی، اے حالتا ہمیں چیز گوشگ بھی کہ نیت، یعنی زبانا نیستیں، دلا نیت ضروری ہیں. واللہ اعلم، پرچے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث موجود ہے، انما الاعمال بالنیات، تمام عمل گوں نیتا قبول با. اگر نیت نیستیں، مثلا یا کہ پاد اتک انچو لگے نماز وانگا، پدا چار رکعت نماز ونت، رندا نی عصر نماز وان نہ ونتا، ظہر نہ ونتا، رندا گوشی کہ منی ای عصر ما ونت یا ظہر ونت، نہ، آئی نماز نہ بی، پرچے کہ نیت نہ بیتا. تو نیت یعنی دل ارادہ، تو ہما نماز شروع کنگا پیسر تے نیت ترا حاضر بھی باید دلا چے، زبانا چے نہ. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد.